नमस्कार, सेवा सौंली समन्या। देहरादून दूरदर्शन उत्तराखंड द्वारा आयोजित गढ़वाली कुमाऊनी लोकभाषा कवि गोष्ठी मा सबकू जुकड़िया बटी स्वागत। मेरे दगड़ा इतरा उत्तराखंड का विभिन्न जागों बटी का कवि आई, परिचय द्योनु। सबसे पहली डॉक्टर प्रीति आर्य, सोबन सिंह जीना कुमाऊँ यूनिवर्सिटी मा हिंदी विभाग की विभागाध्यक्ष। तेका बाद कांता घिल्डियाल जी, हिंदी और गढ़वाली दुइया भाषाओं मा कविता लेखन करना लगी। तेका बाद जोंकु परिचय दिन लग्यूं, नवीन बिष्ट जी, जो कि मूलतः पत्रकार, परंतु हिंदी और कुमाऊनी भाषा मा से लेखन कार्य निरंतर करना लगी। मेरा बां तरफा बटी एक लौडी कवि प्रिया देवली, जो देखणा मा और उम्र मा त लौडी, पर त्योंकी कविता की धार खरंगी, से हम इतरा देखलो। और तेका बाद हमार बीच मा नीरज उत्तराखंडी जी, जो कि पत्रकार, साथ ही साथ जौनसारी, बावरी और हिंदी भाषाओं मा लेखन कार्य करना लगी। एक बाद जोंकु परिचय मैं देणा लग्यूं, त्योंका अलग-अलग रूप, त्योंका गीतकार का रूप मा, लोक गायक का रूप मा और एक कवि का रूप मा, हमार दगड़ा इतरा अनिल बेसारी सुदूर उत्तरकाशी का पुरोला बटी आई। आप सबकू मैं जुकड़िया बटी स्वागत करना लग्यूं। और इतरा की यहाँ कवि गोष्ठी शुरू करना ली, तो सबसे पहली जो कवि मैं आमंत्रित करना लग्यूं, डॉक्टर प्रीति आर्य, जो कि सुदूर अल्मोड़ा बटी हमार दगड़ा आई, से अपनी कुमाऊनी भाषा की कविता पाठ करली। डॉक्टर प्रीति आर्य। स्वागत छ वहाँ सब। जोहार, बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे कविता क शीर्षक छु, ओ अकला। ओ अकला बता दे, तेर मेर भेंट कां होल? क्या बात। ओ अकला बता दे, तेर मेर भेंट कां होल? क्या बात है महाराज। पैद है जदिन बटी, तुकी पिछाड़ी छोड़ी आई। और अपण दगड़ नानछिनाइक फुतफुतार उपन्यासी ल्यूं आई। क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। नान ठुल सब्बै तब यही कुछी। नान ठुल सब्बै तब यही कुछी, नानतिनक अल्लै अक्कल कां उंछी। हुन हुनै जवान है गयूं। हुन हुनै जवान है गयूं, शराब जुआ यारी दोस्तन में कमै धमै अपनी लुटै हाली। बहुत बढ़िया। कमै धमै अपनी लुटै हाली, यसिकै ब्या बाव म्याल ठ्याल खेल कौतिक के चाण चाणै, खोर लै काशिक टुपरी है गो। खोर लै काशिक टुपरी है गो, अकला तू जाणे कथपन रह गई। बहुत बढ़िया, बहुत। अकला तू जाणे कथपन रह गई। बेई पोरूं तलै, बेई पोरूं तलै मैस यो लै कुछी। बेई पोरूं तलै मैस यो लै कुछी, अकल दाड़ दगै अकल उंछी। आहा। अकल दाड़ दगै अकल उंछी, यारो अब के कही जाओ। क्या बात है प्रीति। यारो, अब के कही जाओ, किलैकि यां तो दाड़ लै सब्बै उखै गई, और बाव तलै निखोई गई। क्या बात, क्या बात, क्या बात, प्रीति। हाथ खुट लै ढील पड़ी गई। आहा, तेर दगड़ अकला भेंट फिर लै नी है। आहा, बहुत सुंदर प्रीति, बहुत बढ़िया। बहुत सुंदर। सुणन में यो लै उण लागी रो। सुणन में आजी यो लै उण लागी रो। अयाण सयाण यो लै कुण लागी रही। क्या बात। अकल और उमरे की भेंटै नी हुई। अकल और उमरे की तो भेंटै नी हुई। बहुत, अकल उमरे की भेंट नी हुई। उसी अपण पराई कुनै रही। उसी तो अपण और पराई कुनै रही। जैकै अजी तलै नी आई, जैकै अजी तलै नी आई, अब बुढ़ीन काव जे के आली। हाँ। अब बुढ़ीन काव जे के आली। अकला मिकुं लागण लारो। अकला अब मिकुं लागण लारो। यो जन्म तेर मेरी भेंट रही जाली। यो जन्म तेर मेरी भेंट कथै लै नी होल। अकला तेर मेरी भेंट कथपन होल। बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। बहुत सुंदर कविता कु पाठ डॉक्टर प्रीति आर्य जी न करी। और हम सब मानो कि जो बेटमास रों, जो जनानी स्त्री, ये केवल जनानी ना होंदी, सी हो माँ, ईजा, बुई और बेटी ब्वारी। और जो माँ रो, सी केवल माँ ना होंदी, सी हो घ्वार, कूड़ी, दार, पात, भीतर, बैर, डोखरा, डिब्बी, हमारी सब धाणी। तो एणी या बेटमासा की कहानी। और अब ज्यूं कवि मैं न्यूतना लग्यूं, सादर निवेदन करना लग्यूं, कांता घिल्डियाल जी अपणी गढ़वाली कविता पाठ करली। धन्यवाद भारती जी। मेरी कविता च मौल्यार। मौल्यार। स्वागत, स्वागत, क्या बात। धरती की औलाद हुंदन हल्या। धरती की औलाद हुंदन हल्या। आंदी जांदी ऋतु हुंदिन वींकी माँ बैणी। आंदी जांदी ऋतु हुंदिन वींकी माँ बैणी अर दगड़िया। बल्दों की जोड़ी हुंदिन वींकी पीठी का भै। बल्दों की जोड़ी हुंदिन वींकी पीठी का भै। अगासा बादल हुंदन वींका सोरा भारा। लोक समाज क सुंदर चित्र। अगासा बादल हुंदन वींका सोरा भारा। ल्वे पसेन पण्यईं फसल हुंदिन वींका नाती नतणा। ल्वे पसेन पण्यईं फसल हुंदिन वींका नाती नतणा। जौंथैं खुचिली मा खिलैक वींका गात पर फोले जांदू हैरो मौल्यार। जौंथैं खुचिली मा खिलैक वींका गात पर फोले जांदू हैरो मौल्यार। अपणी अंतिम रचना रखणु छौं। स्वागत, स्वागत। शीर्षक च पाड़। पाड़े की जिकुड़ी मा ह्यूं बणी लुक्यूं रौंदु नदियों कु पीड़ो कु पाणी। आहा। पाड़े की जिकुड़ी मा, क्या बात है, ह्यूं बणी लुक्यूं रौंदु नदियों कु पीड़ो कु पाणी। तबै त बगत बिबगत, तबै त बगत बिबगत वेकी गलुड़्यों बगणा रंदन अंसधर्यों का गाड़ गदरा। क्या बात, क्या बात। तबै त बक्त-बेबक्त वेकी गलुड़्यों बगणा रंदन अंसधर्यों का गाड़-गदरा। बहुत सुंदर। समझ मा नी आन, समझ मा नी आन, पाड़ ब्वे जनो च कि पाड़ जनी च ब्वे। समझ मा नी आन कि पाड़ ब्वे जनो च कि पाड़ जनी च ब्वे। क्या बात। धन्यवाद। क्या बात। और बहुत सुंदर बात कांता जी ना अपनी कविता मा बोली। और उन भी हम उत्तराखंडी छा और सारा लोग भी हमारा बारा मा एना बोलो कि जख धारा नौला कू ठंडू पाणी, जख धारा नौला कू ठंडू पाणी, जख की लोगों की मीठी बाणी, क्या बात, क्या बात। देवताओं को जख ठौ, देवताओं को जख ठौ, उत्तराखंड तेकु नौ। त उत्तराखंड का अल्मोड़ा बटि आई इतरा श्री नवीन बिष्ट जी अपणी कविता पाठ करला। धन्यवाद भारती जी। कि उकाव लागो घाम, हमर पहाड़ों का कस चित्र छु, अच्छा, कस आनंद नी। जी। स्वागत। जब संध्या ही तो घाम उकाव लागूं, तो उकाव लागो घाम, हुलार लागी ब्याल। उकाव लागो घाम, हुलार लागी ब्याल। और दिन दीदी मुखड़ी भै घिंगारू जैसी लाल। और दिन दीदी मुखड़ी भै घिंगारू जैसी लाल। क्या बात। पै ह्यूं ले भरीण डाना शिव का शिवाल। ह्यूं ले भरीण डाना शिव का शिवाल। क्या बात। पै पाकिया हिसालू जैसो रंगों को बुग्याल। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। पै पाकिया हिसालू जैसो रंगों को बुग्याल। उकाव लागो घाम, हुलार लागी ब्याल। क्या बात। संध्या हैगे तो बण जाई गोरु बाछा और घा की घस्यारी। बण जाई गोरु बाछा और घा की घस्यारी। अब बण बटी घड़ियाल, अब बण बटी घड़ियाल। और चार हूणी जाई चड़ी, संध्या हैगी। हाँ। चड़ी ले आपण घोल में उन्हें। कि चार हूणी जाई चड़ी, घोल छोड़ी पोथी हूणी। क्या बात, क्या बात। चार हूणी जाई चड़ी, घोल बैठी पोथी हूणी, ठून माजा जाणी के जै ल्या। वाह। क्या बात है, क्या बात, बहुत बहुत खूब, बहुत अच्छे। और ठून माजा जाणी के जै ल्याली। उकाव लागो घाम, हुलार लागी ब्याल। तो अब संध्या हैगे, तो ज्योति जली गे गुरुखंड माजा। और जगरिया नौबत लगा। हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और जगरिया नौबत लगा ले। संध्या झुली गे गैल हिमाला। आहा। संध्या झुली गे गैल हिमाला। संध्या झुली गे सुकीला हिमाल। और संध्या झुली गे सुकीला हिमाल। हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। उकाव लागो घाम, हुलार लागी ब्याल, हुलार लागी ब्याल, हुलार लागी ब्याल। वसंत ऋतु वीक आपणा आनंद छु। तो वसंत कसी हुनो? जी। कि ऋतुराज नौल वसंत हे, ऋतुराज नौल वसंत हे, त्वेकणी नमन त्यार स्वागतम, त्वेकणी नमन त्यार स्वागतम। ऋतुराज नौल वसंत हे। क्या बात। ठुमठुमा माठू माठू, ठुमठुमा माठू माठू, त्यार औण कुरकति जस लागूं। क्या बात। बहुत सुंदर। त्यार औण कुरकति जस लागूं। डाउ बोट में पुंग फूटी जानी, डाउ बोटों में पुंग फूटी जानी, हांग भीड़ हरी भरी सार हे। क्या बात, क्या बात। डाउ बोटों में पुंग फूटी जानी, हांग भीड़ हरी भरी सार ले। कस स्वरूप हैगो, जाने प्रकृति ले रंगवाली पिछौड़ ओढ़ी हैलो। हांग भीड़ हरी भरी सार ले, रंगवाली पिछौड़ी जस लागूं, ऋतुराज नौल वसंत हे। क्या बात, क्या बात, क्या बात। कफू घिनौड़ी चाड़-पिटंग, पशु पक्षी। कफू घिनौड़ी चाड़-पिटंग। हिलांसी स्वर मंगल भगुं। क्या बात, क्या बात। हिलांसी स्वर मंगल भगुं। ऋतुराज नौल वसंत हे। आहा। त्वेकणी नमन त्यार स्वागतम। त्यारै स्वागतम, त्यारै स्वागतम। वाह, वाह, बहुत बहुत बढ़िया, वाह। बहुत सुंदर। और बहुत ही सुंदर चित्रण आपड़ा कविता का माध्यम से नवीन बिष्ट जी ना रखी, क्या बात, क्या बात, कि फूल फूली गे डांडी कांठियों मा, बिटू पर फ्योंली, बणों मा बुरांस, आहा। और जब देखणो चाऊं प्रकृति की सुंदर छटा, जब देखणु चाऊं ये प्रकृति की सुंदर छटा, त दगड़्यों, ऐ जाओ मेरा पहाड़, ऐ जाओ मेरा पहाड़। बहुत बढ़िया। और पहाड़ की छुईं बात सुणाणा ली अब मेरो निवेदन अनिल बेसारी के कि अनिल बेसारी अब अपणी कविता सुणाला। स्वागत अनिल जी, स्वागत, वंदन आपका, स्वागत छ तुम्हारा। बहुत बहुत धन्यवाद भारती जी। और मेरो कविता को शीर्षक मुई का करनु। मुई का करनु। ओहो। अच्छा। मुई का करनु। मतलब बुजुर्गों की एक कथा ही। क्या बात है। खाली कि इतरा बुढ़िया की कोई न सुणदु। अच्छा। तो बुढ़िया बोली कि अब मैं का करनु, मेरी कोई न सुणदु। स्वागत, स्वागत। अब मैं का करनु। स्वागत। जैले ओटू कातू सु नांगु ही नांगु। अच्छा। जैले ओटू कातू सु नांगु ही नांगु। जैले करूँ कमाऊँ सु बांगु ही बांगु। क्या बात। जैले करूँ कमाऊँ सु बांगु ही बांगु। क्या बात, क्या बात। जी। बहुत बढ़िया। ठेकू गोटू त मुख बाणो। सही। ठेकू गोटू त मुख बाणा। मूले बोला, आय रे बुढ़िया, तू का जाणा। क्या बात। क्या बात। मूले बोला, आय रे बुढ़िया, तू का जाण। क्या बात। फुकाव आइगे मुयूं समझाए समझाए की। फुकाव आइगे। फुकाव आइगे मुयूं समझाए समझाए की। हाँ। मेरो बताए काम कोई करदु ई ना। मेरो बताए काम कोई करदु ई ना। बुढ़िया बोलनी ना, मेरो बताए काम कोई करदु ई ना। मुई का करनु, मुई मरदु ई ना। ओहो। सही। अनिल जी, क्या बात है। क्या बात, सुंदर। पाँच बेटा, 15 नाती। अच्छा। पाँच बेटा। पाँच बेटा, 15 नाती। 15 नाती। और बुढ़िया का हल संग कांधाई माथी। क्या बात, क्या बुढ़िया का हल संग कांधाई माथी। हाँ। बहुत बढ़िया। ब्वारियों की छुई का लाणी। हाँ। ब्वारियों की छुई का लाणी। का लाणी। मुई भी राणी, तू भी राणी, कुण कुट कौणे दाणी। कौणे दाणी, सही बात। बहुत बढ़िया बात। अनिल जी, क्या बात है, बहुत सुंदर। एक सोचा कि ये करली काम। अच्छा। होइक सोचा कि ये करली काम। हाँ। मुँ की कोई डरदु ई ना। हाँ। क्या? मैं का करनु, मैं मरदु ई ना। क्या? क्या? बुढ़िया फुका हुआ यूँ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सुंदर। डोखरी डिबी मुई यखुले सांटू। अच्छा। डोखरी डिबी मुई यखुले सांटू। हाँ। किछि ह त सबु मा बांटू। सबु मा बांटू। क्या बात, क्या बात। किछि ह त सबु मा बांटू। सही बात। खुंटिया भैंसु भी दाराइगे मांग घास। खुंटिया भैंसु भी दाराइगे मांग घास। मुं फांडो अब ना लोई रई ना मास। क्या? मुं फांडो अब लोई रई ना मास। जर्सी गाउड़ू भी मांगे छोड़्यू। जो जर्सी गाउड़ू, सु भी मांगे छोड़्यू। सु बण फुंड चरदुई ना। ओहो। सु बण फुंडु चरदुई ना। मुई का कनु, मुई मरदुई ना। मुई मरदुई ना। क्या बात है। खरी बुढ़िया। खरी बुढ़िया, खरी। बहुत सुंदर। डोखरी डिबी मेरी ये भी बस्ती धरी। अच्छा। डोखरी डिबी मेरी ये भी बस्ती धरी। हाँ। काले की तेउ बाण न फांड मेरी जान मरी। हाँ, सही, सही। काले की तेउ बाण न फांड मेरी जान मरी। हाँ, हाँ। घोड़ा का मुख नाई मी चरी, त कुखड़ू का मुख खणंग चरनु। घोड़ा का मुख नाई मी चरी, त कुखड़ू का मुख ना खणंग चरनु। मुख सामणी का डोखरू मुई बांजा खणंग धरनु। मुख सामणी का डोखरू मुई बांजा खणंग धरनु। तभी सेवा मेरी कोई करदुई ना। अच्छा। तभी सेवा मेरी कोई करदुई ना। करदुई ना, हाँ। मुई का करनु? मुई मरदुई ना। क्या बात है। क्या बात, अनिल जी, बहुत सुंदर, सुंदर। बेटा हो, हाँ। अब सु वार नहीं देनी कि बेटा हो, मेरो तिगड़े मा त कदि ताई तरूं। अच्छा। बेटा हो, मेरो तिगड़े मा त कदि ताई तरूं। हाँ। होइका का कांधा मा त बंदूक कदि ताई धरूं। सही, सही, सही। होइका का कांधा मा त बंदूक कदि ताई धरूं। सिब्बे ग्या बरियों हिला, जुब्बो ताई इठूं बिला। बिला, सही। सिब्बे ग्या बरियों हिला, जुब्बो ताई इठूं बिला। बिला। ठीक ना? कणेक खाओ, कणेक दुमली सुदो। कणेक खाओ कुदो, कणेक दुमली सुदो। भगवानन तुमु सोचण समझण की शक्ति देई तुमु फुंडी। भगवानन तुमु फुंडी सोचण अर समझण की शक्ति देई। तुमु मान त आपणा बुद्धि को प्रयोग कोई करदुई ना। कोई करदुई ना। तुमु मान त आपणा बुद्धि को प्रयोग कोई करदुई ना। मुई का करनु, मुई मर। क्या बात है अनिल जी, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। ये मेरी कविता थी और वास्तव मा एक खरी। वास्तव मा एक खरी जुरा बुढ़ियों की सु अनिल भाई न बोली, और एक आवाज थोड़ा नौनु श्रृंगार कवि का तरफ, और जु कि सुदूर उत्तरकाशी जनपद बटी हमार दगड़ाई नीरज उत्तराखंडी जी, सी श्रृंगार रस की कविता हम सबल सुणाल। स्वागत नीरज जी। धन्यवाद भारती जी। स्वागत जी, स्वागत। मेरो कविता को शीर्षक बेटी। हाँ, बेटी। बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ। बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, बचपन दि ना शादी कराओ। हाँ। बेटी के कूल मूल चालो, बेटी के चौका चूल चालो। बेटी के कूल मूल चालो, बेटी के चौका चूल चालो। बेटी रिश्ते नाते जोड़ो, बेटी भेदभाव के बानन छोड़ो। क्या बात, क्या बात। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बेटी देश मुलुक देखाओ, बेटी खरी बेरू बटाओ। बहुत सुंदर। बेटी गोणी दे जहाज उड़ाओ, बेटी खेलो दे गोल्ड मेडल जिताओ। हाँ, बिल्कुल। क्या बात। बहुत सुंदर। बहुत बढ़िया। बहुत सुंदर। बहुत बढ़िया। बेटी सड़की दी कार चलाओ, बेटी गोणी दे जहाज उड़ाओ, बेटी खेलो दे गोल्ड मेडल जिताओ, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, बचपन दी न शादी कराओ। धन्यवाद। बहुत सुंदर। और हम सब न सुणी नीरज उत्तराखंडी की कविता। और एक बात मेरा मन मा भी आणा लगी कि सैद्या जिंदगी, कि सारी जिंदगी मनखी ये फेर मा कि भोला ली कुछ त करोनु, आपुली किछि त जंतोनु। बहुत सुंदर, सुंदर। पर यां छुईं मा सु सब छुईं बिसरी मारा। क्या बात। कि यां छुईं मा सु सारी छुईं बिसरी मारा कि ये जिंदगी त बस इतरा इतरा की, कि जिंदगी त बस इतरा इतरा की, भोल कोई ना देखी। क्या बात। भोल कोई ना देखी। त अब जहाँ कवि को निवेदन करना लग्यूं, ये कवि हमारी प्रिया देवली और त्यों से निवेदन कि सी अपनी कविता को पाठ करली। स्वागत, स्वागत। आप सभी तैं मेरी सेवा सौंली और मेरी एक द्वि छोटी पंक्ति छन। मैं अपड़ी, मन कु दंदोल च यींकु शीर्षक। अच्छा। स्वागत, स्वागत। स्वागत। सानी सानियों मा बिंगौण छोड़ी दे। सानी सानियों मा बिंगौण छोड़ी दे। बात बात मा रुसाणु छोड़ी दे। आज मेरी छै, भोल हैकै होली। आज मेरी छै, भोल हैकै होली। यन मन कु दंदोल छोड़ी दे। क्या बात। क्या बात है। ज्यू की बात लुकाणु छोड़ी दे। ज्यू की बात लुकाणु छोड़ी दे। भौरों दगड़ी भी छुईं लगाणु छोड़ी दे। सदानी बथौं एक जगा नी टिकदू। सदानी बथौं एक जगा नी टिकदू। कभी इनै, कभी उनै, जाणू ही रैंदू। आज यख त भोल कखी और होलू, मन कु भौंरू छोड़ी दे, मन कु भरमाणु छोड़ी दे। क्या बात। यन मा तेरी छुईं फैल जाली। यन मा तेरी छुईं फैल जाली। क्या बात है। सुदी मुदी रगड़्याणु छोड़ी दे। क्या बात है। सुदी मुदी रगड़्याणु छोड़ी दे। ईं दुनिया मा कोई कैकु अपड़ु नी होंदू। ईं दुनिया मा कोई कैकु अपड़ु नी होंदू। बहुत सुंदर। बिराणों दगड़ी ज्यू लगाणु छोड़ी दे। बिराणों दगड़ी ज्यू लगाणु छोड़ी दे। बैरियों को संग ना कर। बैरियों को संग ना कर। बैरियों को संग ना कर, ऊं दगड़ी छुईं लगाणु छोड़ी दे। बहुत सुंदर। त सानी सानियों मा बिंगौण छोड़ी दे, मन कु दंदोल छोड़ी दे। आज मेरी छै, भोल हैकै होली, यन रुसणू मनाणु छोड़ी दे। क्या बात। यन रुसणू मनाणु छोड़ी दे। बहुत सुंदर। बहुत ही बढ़िया। और अब एक बार मैं आमंत्रित करना लाग्यों रवांई की एक एणी बेटी, ज्यां बेटी ना अपणो रीति रिवाज ले, अपणो संस्कृति ले, अपणी बोली भाषा ले अपणो पूरो जीवन न्योछावर कर्यों। और आप अल्मोड़ा बटी भी जो शोध करना लागी और आपनो त्यों कोई परिचय होना, जो कि सिर्फ परिचय का कोई मोहताज ना, सब लोग हम त्यों बार-बार देखना रहो लागी। एणी मी अपणी मुंगरसंती की एक बेटी भारती आनंद आमंत्रित करना लग्यूं कि तुम अपणी कविता पाठ करो। स्वागत, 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 स्वागत। बहुत बहुत धन्यवाद अनिल भाई। और मेरी कविता कु शीर्षक कि जिंदगी कणी ह्वेगी। और जिंदगी अब कणी ह्वेगी, तुम सुण्याण कि गौं गुठ्यार छोड़ी के अब। गौं गुठ्यार। कि गौं गुठ्यार छोड़ी के अब शहरों की ह्वेगी जिंदगी। आहा। कि गौं गुठ्यार छोड़ी के अब शहरों की ह्वेगी जिंदगी, ना खुली हवा, ना खुली सांस। ना खुली हवा, ना खुली सांस, कंक्रीट का पिंजरा मा कैद ह्वेगी जिंदगी। कि ये कंक्रीट का पिंजरा मा कैद ह्वेगी जिंदगी। अब पहाड़ का ऊंचा नीचा बाटा छुटी गे। कि अब पहाड़ का ऊंचा नीचा बाटा छुटी गे, सड़कियों की रफ्तार ह्वेगी जिंदगी। कि सड़कियों की रफ्तार ह्वेगी जिंदगी। बांज, बुरांस, मोरू, खिरसू। कि बांज, बुरांस, मोरू, खिरसू, अब कोखन मिलदी सी बौणों की हरियाली। कि अब कोखन मिलदी सी बौणों की हरियाली, अब त शहरों का पार्कों की। कि अब त शहरों का पार्कों की शान ह्वेगी जिंदगी, कि अब त शहरों का पार्कों की शान ह्वेगी जिंदगी, यूं सड़कियों की रफ्तार ह्वेगी जिंदगी। क्या बात है। धारा नौला कु ठंडू पाणी कोखन मिललु। कि धारा नौला कु ठंडू पाणी कोखन मिललु, जब बिस्लेरी धार ह्वेगी जिंदगी। कि जब बिस्लेरी धार ह्वेगी जिंदगी, यूं सड़कियों की रफ्तार ह्वेगी जिंदगी। कि कोदू झंगोरू बिसरी मारी। कोदू झंगोरू। कि कोदू झंगोरू बिसरी मारी, खाणा कु स्वाद बिसरी गे। आहा। कि कोदू झंगोरू बिसरी मारी और गौं कु स्वाद बिसरी गे। अब त कॉन्टिनेंटल बहार ह्वेगी जिंदगी, अब त कॉन्टिनेंटल बहार ह्वेगी जिंदगी, यूं सड़कियों की रफ्तार ह्वेगी जिंदगी, यूं सड़कियों की रफ्तार ह्वेगी जिंदगी। इतरा की गढ़वाली कुमाऊनी भाषा कवि गोष्ठी मा मेरा दगड़ा प्रतिभाग करना वाला कवि अल्मोड़ा बटी डॉक्टर प्रीति आर्य, देहरादून बटी कांता घिल्डियाल जी, अल्मोड़ा बटी श्री नवीन बिष्ट जी, उत्तरकाशी का पुरौ बटी अनिल बेसारी जी, सीमांत उत्तरकाशी बटी नीरज उत्तराखंडी जी और पौड़ी गढ़वाल बटी प्रिया देवली जी और मी भारती आनंद। सभी दर्शकों को हार्दिक आभार, अभिनंदन, आभार दूरदर्शन उत्तराखंड।